Más aplausicos, que tenemos corazón. ¡Bárbaro! A las 7 y a las 10 de la noche con fuego y luces y todo muy bonito. A las 7 y media. A las 7 y media, pero si vais a las 7, coge sitio. A coger sitio, buen sitio, claro. Claro.